নতুন যিবা তাবলিগি জামাত বাইর অইয়্যে বুলি হঅর, আঁর আগদি আঁর বাইনে মুফতি কুতুবউদ্দিন সাহাবে বয়ান গইল্যো। এই সাদ সাহাবর মাধ্যমে এই তবলিগর মাঝে ফাটল অইয়্যে। আগে তো এই ফাটল ইয়ান নঅ আছিল, তার মাধ্যমে ফাটল কিল্লে অইলো? একমাত্র এই কারণে, তাই দিন বিরোধী কিছু বক্তব্য দিয়্যে, দিন বিরোধী কিছু কথা হইয়্যে, জিয়ানর দ্বারায় মানুষর ইমান আমল নষ্ট। যেতাইন কথা হঅন, মুলি সাব ইবে। এই হতাইন লইয়েরে যারা খফরত ফরি গেইয়্যে বেগ্গুন ইমান হারাই ফেলাইয়্যে। ইতারার মুকদি, দলিবের মুকদি এন এন হতা বাইর অই, যে হতা বেইমানর মুকদি বাদে ইমানদারর মুকদি বাইর অন সম্ভব নঅ। এই জাতীয় যেতাইন আছে, ইন বেগ্গুনত্তুন 24 ঘন্টা ফিরি থাএ। والذين هم عن اللغو معرضون. والذين هم للزكاة فاعلون. 3 নম্বরত ইমানদারর লক্ষণ, অন্তররে 24 ঘন্টা ফরিষ্কার রাকে, অন্তররে পবিত্র রাকে। অন্তরর ভিতর হনঅ খাসারা, নাফাক, আবর্জনা ঢুকতো নঅ দেএ। যত রহমর নাফাক আছে, অন্তরর মাইধ্যে ঢুইকতো নঅ দেএ। অন্তরর নাফাক ইন কি? অহংকার। নিজরে বড় মনে গরি আরেকজনরে তুচ্ছ গরন। ইবা হনঅ যা-তা ভয়ানক নাফাক নঅ। কিন্তু এই নাফাক মোমেনর অন্তরত থাই নঅ ফারে। মোমেনর অন্তরত হিংসা, মানুষে মানুষরে হিংসা গরির। হনেকিয়ার উন্নতি অইলে আঁরতে অশান্তি শুরু অঅর। একজনর উন্নতি দেকি ভিতরে অশান্তি সৃষ্টি অন, ইতার অবনতি কেনে অইবো ইয়ানর চিন্তা গরন, ইয়ানরে হঅ যে হিংসা। আল্লাহ ইতারে ক্যা ফইসা দিল, আঁর ভিতর অশান্তি শুরু অই। আল্লাহ ইতার ফোয়ারে ক্যা সম্মানী বানাই, আঁর ভিতর অশান্তি শুরু অই। ইবার নাম হিংসে। ইবে জেনাত্তুন বেশি খাসারা না হয়, জেনাত্তুন বেশি খাসারা না হয়। মোমেনে এই খাসারাত্তুন অন্তররে 24 ঘন্টা ফবিত্র রাখে। আল্লাহ ফরমাইছে, والذين هم للزكاة فاعلون. নিজে নিজে নিজরে বড় মনে গরে, আঁই বড়, আঁই বালা, আঁই বিয়াগ্গুনত্তুন বেশ বুঝি, আঁর ফুয়াইন্নে কিয় নঅ বুঝে, আঁর সামনে হনে কি বুঝতো? এ খিয়াল, এ ধিয়ান, ইবা খাসারা, ইবা নাফাক। মোমেনর কলবত এই খাসারা ইবা থাই নঅ ফারে। মোমেনর অন্তরত এই জাতীয় নাফাক ঢুকি নঅ ফারে, থাই নঅ ফারে। মোমেন কিরহম? والذين هم لفروجهم حافظون. যারা নিজর লজ্জাস্থানরে 24 ঘন্টা কন্ট্রোলে রাখে। إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين। তবে মরদফুয়াল্লাই স্ত্রী বাদ, মাইফুয়াল্লাই স্বামী বাদ। আল্লাহ ফরমাদ্দে লজ্জাস্থানরে কন্ট্রোলে রাখে। স্ত্রীর বেলাত ন, স্বামীর বেলাত ন, খরিদা দাসীর বেলাত ন। কিন্তু খরিদা দাসী গোডা পৃথিবীত এহন নাই, প্রথা ইবা বিলুপ্ত অই গেইয়ে। কোরআন যেঁত্তে নাজেল অর, খরিদা দাস দাসীর প্রথা গোডা দুনিয়াত আছিল এই সমত। বহু বছর আছিল, হাজার বছর আছিল। এই 200-250 বছর অইতে ইবা দুনিয়াত্তুন উডি গিয়েছে। মরদফুয়া দাসীর বেলাত, নিজর খরিদা দাসীর বেলাত লজ্জাস্থান ব্যবহার গরিত ফারিব, আল্লাহ তাআলার অনুমতি আছে। ফরে স্ত্রী বাদে, নিজর দাসী বাদে লজ্জাস্থানরে ব্যবহার ন গরে। ধইত্তো ন দে, হনিকিয়ারে ছুইতো ন দে, হনিকিয়ার চোগত ফইত্তো ন দে। যারা নিজর স্ত্রীর বেলাত, দাসীর বেলাত লজ্জাস্থান ব্যবহার গইজ্যে, আল্লাহ তাআলা ফরমান, فإنهم غير ملومين। ইতারার প্রতি হনঅ আফত্তি নাই আল্লাহর তরফত্তুন, আল্লাহ ফরমাদ্দে। শুধু তাই ন, হুজুর সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামে ফরমাতন দে স্বামী স্ত্রীর লো অত্তরর, স্ত্রী স্বামীর লো অত্তরর, আল্লাহ তাআলা ইয়ানর উঅর দোনো জনরে সওয়াব দান গরিবো, আল্লাহ তাআলা নিয়ামত দান গরিবো আল্লাহর তরফত্তুন। فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون। নিজর স্ত্রী বাদ দিয়েরে, স্ত্রী ফেলাইয়েরে, খরিদা দাসী ফেলাইয়েরে, অইন্য হনঅ রাস্তায়, হনঅ উফায়ে, হনঅ তরিকায়, হনঅ স্থানত, হনঅ স্থলত লজ্জাস্থান ব্যবহার গইজ্যে, নিজর কামরিপু মিটাই। আল্লাহ তাআলা ফরমান, فأولئك هم العادون। এই জাইত্যা মানুষ উন অইয়্যে দে সীমা লঙ্ঘনকারী, এই জাইত্যা মানুষ উন অইয়্যে দে জালিম। জেনা ব্যভিচার গইজ্যে, আল্লাহ ইবারে আর মোমেন ন হর, জালিম হর। জেনা ব্যভিচারির মধ্যে লিপ্ত অই, আল্লাহ তাআলা ইবারে মোমেন ন হর, মুসলমান ন হর। আল্লাহ ইবারে হদ্দে কি? জালিম, জালিম, জালিম। ইবা মোমেন ন, সীমা লঙ্ঘনকারী। ইবা মোমেন ন, মুসলমান ন, ইবা জালিম। فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون। মোমেন কিরকম? والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون। যারা আমানতরে হেফাজত গরে, আমানতরে রক্ষা গরে, আমানতর রক্ষার দায়িত্ব ফালন গরে, ওয়াদা গইল্যে ওয়াদা ইয়ান ফালন গরে। মোমেন আমানত নষ্ট গরিত ন ফারে, খেয়ানত গরিত ন ফারে। মোমেন ওয়াদা খেলাফি গরিত ন ফারে। ওয়াদা ভঙ্গ মোমেনে গরিত ন ফারে। মোমেন উন কিরকম? আমানত রক্ষা গরে, ওয়াদা ফুরা গরে। والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون। والذين هم على صلواتهم يحافظون. মোমেন কিরকম? পাঁচ ওয়াক্ত নামাজ আল্লাহ মোমেনর লাই ফরজ গরি দিয়্যে দে। এ পাঁচ ওয়াক্ত নামাজ ওয়াক্ত মতে আল্লাহ তাআলা যেনে আদায় গরিবার লাই তালিম দিয়্যে, আল্লাহর হাবিব সাল্লাল্লাহু আলাইহি সাল্লামর মাধ্যমে, হুজুর আকরাম সাল্লাল্লাহু আলাইহি সাল্লামে যেভাবে উম্মতরে শিক্ষা দিয়্যে নামাজর, এইভাবে নামাজ আদায় গরে দে, নামাজ আদায় গরে দে। এই সাতখান গুণ বৈশিষ্ট্য, সাতখান লক্ষণ যে মুমিনর ভিতর আছে, ইতে সন্দেহ ছাড়া মুমিন। ইতে সন্দেহ ছাড়া মুমিন, সন্দেহ ছাড়া মুসলিম। أولئك هم الوارثون. এই মানুষউন, এই জাতর মানুষউন, যারাত্তে এই সাতখান লক্ষণ আছে ইমানর ফোঁয়ারে, এই জাইত্যে মানুষউন, ইতারা বেয়াগ্গুন মালিক অইবো। কিওর মালিক অর দে? الذين يرثون الفردوس. ইতারাই মালিক। কিওর মালিক? যারা জন্নতুল ফিরদাউসর মালিক অর। যারা জন্নতুল ফিরদাউসর মালিক অর, আল্লাহ ঘোষণা দের দে কোরআনত। এই জাতর ইমানদার মোমেনউন বেয়াগ্গুন জন্নতুল ফিরদাউসর অধিবাসী। আল্লাহ তাআলা ইতারারে জন্নতুল ফিরদাউস দান গরিবো, জন্নতুল ফিরদাউসর মইধ্যে ফোঁছাইবো। هم فيها خالدون, তারা জন্নতুল ফিরদাউসর মইধ্যে অনন্তহাল থাই যাইবো। তারা জন্নতুল ফিরদাউসত অনন্তহাল, মানে সীমা নাই, হঅ কোটি বছর, হঅ হাজার লাখ কোটি বছর, হনঅ সীমা। জন্নতত ঢুকাই দিয়্যে দে থাই যাইবো বুঝি, কোটি কোটি বছর। কোটি কোটি বছর নিয়ামত ফাইয়ে যেন্ নঅ হারার, সম্মান ফাইয়ে যেন্ নঅ হারার, শান্তি ফাইয়ে যেন্ নঅ হারার, হায়াত ফাইয়ে যেন্ নঅ হারার। এইয়ানর নাম অইয়ে দে কামিয়াবি। এইয়ানর নাম কামিয়াবি। এ হতাল্লে আল্লাহ তাআলা শুরু দিয়েরে ঘোষণা দের দে, قد أفلح المؤمنون, নিঃসন্দেহে মুমিন অক্কল বেয়াগ্গুন সফলকাম। আঁরা ইমান মজবুত গরিবার লাই চেষ্টা গইজ্যোম, ইমানরে মজবুত রাইবার লাই চেষ্টা গইজ্যোম, ইমানরে দুর্বল অইতো নঅ দ্যোম। ইমান যুদি দুর্বল অয়, দুর্বল অইতাম দিই, যে হনঅ মুহূর্তে খোদা নঅ গরক, ইমান যাইবো। ইমান দুর্বল অইলে ইমান ইয়েন থাকে যে বিশ্বাস হম। শক্তিশালী অইলে ইয়ান বাইর নঅ অইবো। ইমান শক্তিশালী অইলে মোমেনর কলবত্তুন বাইর অইতো নঅ। ইমান দুর্বল অইলে যে হনঅ সমত বাইর অনর সম্ভাবনা আছে, যুদি আল্লাহর দয়া নঅ অয়। আল্লাহ তাআলা, অতি সংক্ষিপ্তভাবে 11উয়া আয়াতর অনুবাদ, মানে সংক্ষিপ্ত তফসির তুলি ধইজ্যি। আল্লাহ তাআলা আঁরা বেয়াগ্গুনরে ইয়াদ রাইয়ারে আমল গরিবার তৌফিক দান গরক। মওত ফইজ্যন্ত যেন্ এই আয়াতউনর মইধ্যে আল্লাহ তাআলা কি ফরমাইয়্যে, নঅ ফঅরি অন্তর ভুতর বোয়াই রাখি এই মাফিক নিজর হায়াত্তান হাডাই। وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. রাইত অইয়ে, অনরা বসতে বসতে, আত বসতে বসতে, অনরা অরান লার। এ হতাল্লাই এদ্দুরত শেষ, আল্লাহ তাআলা তৌফিক দান গরক। اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.